Shiqshv̀nlv́m dang dvtit tvle we tìrø tø̀ taqkèní dèni rá tiqkvt mvlvga svp vjú v̄l dang svng dvtit tvlelv́m íe. Mvlvga tø̀ng nø karvgaq màrvgaq yo nø vkaqchì rvgaq, shvlaqtì rvgaq yó ngutchì we nv̀mcì tø̀ng í nø gwit rvgaq yo we mvlvgashí nø téwav́m yo nø kí we íe. Vsvng shagóng taq gvzà vjú zi we tø̀ng gø íe. Mvlvga svp taq vjú v̄l we svng yv̀nglv́m wàí ni kangra svng vgám we shagóng shvwi mv̀rshv̀m vnvplv́m dvzøm we puqkè taqkèní v́mpv̀nrì jøngò we taq shvlá dvzv́r we cíchu svng zǿmdángò nø nvrø̀m shiqshv̀n shvlaòe. Mvlvga svp svng lv̄nglv̄m dang mvlvgashí taq vitamin vbá nø vsvng shvngbeí á mì nìgø mvlvga svpò vjú v̄l we svng nø vsvng tiqmaqí mvsháshì we íe. Mvlvga svp taq vitamin dvtú dvt nvng dvtú cv́njin dvrèrì vbà rvt vgoni góngsha shvwi nvng shiqshv̀nlv́m dvpvt vjú zi we íe. Nvmbat tiq taq ni kangra svng vgámòe. Mvlvga svp taq vbá we dvtú cv́njin dvrèrì nvng flavonoids rì nø goshashing shiqshv̀n nø ni anggùngrì svng kvp dvzv́r we í rvt ni kang we taqkèní vgámò we íe. Mvlvga svp nø goshashing svng gwit dvzv́r rvt goshvwi dvjùrì shvla nø nirì loq dø yo ra we íe. Mvlvga svp taq vbá we vna bvløngrì vgámò dvtú dvt cv́njin dvrèrì nø gobó bø̀n werì svng vgám shvmá ngò we íe. Lv̄nglv̄m nø mvlvga svp svng tìó dvte dangí lúnshì we angtì svng goshashing taq záshì rà we íe. Nvmbat ni taq shagóng shvwi mv̀rshv̀m vnvplv́m taq dvzømòe. Mv́ryø̀ svng shvmv́ng we nvng vgámòe. Mvlvga svp taq vna bvløng vgámò we dvtú cv́njin dvrèrì vbà rvt mv́ryø̀ bø̀n ra we vna bvløng svng dvshèrò nø mv́ryø̀ gv́ng we svng shvyǿm we íe. Mvlvga svp taq vbá we dvtú dvt nø shashing shvwi svng køn nø vnvp ra we íe. Shashing mvshaq we taqkèní vgám we bvløng ma we mvshaq we taqkèní gø shvlae. Lv̄nglv̄m mvlvga svp svng angshi jik dangí mv́ryø̀ taq záshì nìgø shvlae. Tìshu nvng dvte dangí záshì nìgø shvlae. Nvmbat shø̀m taq angpv̀npv̀nrì shiqshv̀n we puqkè za we taq gø shvlae. Puqá dvchoq ra ke gø shaq màhéshìshaq mvlvga svp shvngøt svp svng røp nø ámò ke shvla we íe. Duidui dvjá dvt svng vgám we í rvt cíchu za werì gø mvlvga svp nø gvzà vjú v̄l we íe. Nvrø̀m shiqshv̀nlv́m dvzøm we shvwi bongching nvng cholesterol svng shvyǿm we íe. Shagóng shu we taqkèní gø shvyǿm ra we íe. Mvlvga svp svng vzø̀m í nìgø dvchoshaq í nìgø 10 svp, 15 svp svng tì vbì gok 15 minit dvte nø paqká dø tiqni ní baq dv́ngte aòke gvzà shvla we íe. Dvtit tvle tvyø̄ tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng oqà.